Buăl ui mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm pơyan 'blŏk kơ Kră Yang jĭ jăn pơmat tat iung arih, rim 'nu lu bơ̆n đei tơ'blŏk gah tơdrong lôch păng iung arih đơ̆ng Yang Yêsu. Sư đei ăn kơdih tơdrong arih Sư wă dŏng pơklaih lu bơ̆n. Mă lei mưh lăp hăm trŏ lu bơ̆n lăp mơ̆ng dôm kơ tơdrong 'nâu, na ăn hlôi mă ưh kơ đei tơdrong tơplih ayơ lăm chăl arih bơ̆n. Rim wơ̆t lăng tơ 'long pơglang, jơhngơ̆m lu bơ̆n hăm đei pơdrŭt wă lăng hơmet dơ̆ng chăl arih păng tŭk lê̆ tơdrong kơdih wă yak kiơ̆ Sư ưh? Năr 'nâu, năr mă 28 khei 3, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Brooke Alsop Bolen, kơ̆l 'bai Tŭk lê̆ tơdrong kơdih wă kiơ̆ Kră Yang. Hơdai lăm pơyan 'blŏk kơ Kră Yang iung arih, lu bơ̆n 'nă hal chơt hiôk yua kơ tơdrong arih 'nao mă Yang Yêsu 'măn ăn kơ lu bơ̆n đơ̆ng tơdrong iung arih đơ̆ng Sư. Mă lei tơdrong hiôk chơt noh ưh kơ pơm kơ lu bơ̆n hiơt lê̆ kơ tơdrong mă Kră Yang Yêsu đei pŭ iŏk. Sư pŭ iŏk pơ̆ng tơ 'long pơglang, yơ̆l môk jơla, jơ̆ng ti pơ̆ng kơđinh, đĭ đăng dôm kơ tơdrong jĭ jăn. Sư pŭ iŏk wă dŏng pơklaih lu bơ̆n, pơm kơ lu bơ̆n gơh pơgơ̆p hăm 'Bok Kei-Dei păng ăn kơ lu bơ̆n tơdrong arih ling lang. Sư đei pơyơ̆r tơdrong arih Sư, pŭ iŏk tơdrong yoch đơ̆ng đĭ đăng kon bơngai, plah kĕ jei đơ̆ng tơdrong pơgơ̆r tơdrong yoch păng yang kơnê̆, tơiung tơdrong tơpăt păng đơ̆ng rŏng kơ pơkeh tơdrong tơdă dŏng pơklaih, Sư tŏk tơ plĕnh brŏk hơdai 'Bok Kei-Dei 'Bă. Năr Yang Yêsu chu pŭ iŏk pơ̆ng kơđinh jơ̆ năr tơdrong 'mêm mơnat tih đơ̆ng 'Bok Kei-Dei gơh tơ'bôh ăn kơ kon bơngai wă pơklaih tơdrong pơgơ̆p pơchah lăm 'Bok Kei-Dei hăm kon bơngai. Ưh kơ đei trong nai 'nguaih kơ tơdrong tuh pham đơ̆ng kon 'Bok Kei-Dei, yua kơ tơ̆ng ưh kơ huach pham, ưh kơ gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch ôh. Hêbrơ chăl 9 trong 22. Tơdrong mă Yang Yêsu đei pŭ iŏk tih tơpă, mă lei noh jơ̆ minh trong đĕch ăn kơ kon bơngai gơh dŏng pơklaih păng minh jơhngơ̆m đon dơ̆ng hăm 'Bok Kei-Dei. Đơ̆ng trong 'long pơglang, Yang Yêsu pơih ăn trong dŏng pơklaih kơ dôm lu bơngai bu lui kơ Sư, ăn kơ lu sư gơh pơm kon 'Bok Kei-Dei păng đei krao wă jing bơngai pơhrăm păng Sư. Adrol kơ pơ̆ng tơ 'long pơglang, Yang Yêsu băt kơ tơdrong tơdă ră roi dêh char 'Bok Kei-Dei gô đei pơtrơp đơ̆ng lu bơngai pơhrăm. Lu sư gô pơtrơp tơdrong jang mă Sư pơjao, noh jơ̆ bơtho ră roi tơdrong 'nao 'lơ̆ng, bơtho gah Sư. Wă kơ gơh arih chăl arih rơgoh 'lơ̆ng, chu yom păng pơchrang rup 'Bok Krist, lu sư kăl kơ arih lăm tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Dang ei, jơ̆ dôm kơ bơngai kiơ̆ Kră Yang Yêsu, lu bơ̆n kư̆m kăl kơ jơhngơ̆m pran wă pơm đĭch đam Sư, mă khan đei tơ'bơ̆p hăm tơdrong hlôh ưh kơ trŏ, đe che bơlê dah ưh kơ sơng iŏk. Lăm Luka chăl 9 trong 23, na Yêsu khan kơ bơngai tơpôl lơ mă năm mơ̆ng Sư: Dah bơngai bu wă kiơ̆ Inh, sư athei tŭk đĭ dôm tơdrong sư kơdih, na rim năr sư athei tôi kơdih 'long pơglang chu lôch yua kơ wă kiơ̆ Inh. Tŭk đĭ dôm tơdrong sư kơdih ưh kơ trŏ jơ̆ pơrăm akâu jăn kơdih, mă lei jơ̆ rơih dan tơdrong wă păng tơdrong tơdă đơ̆ng Kră Yang tơ adrol hloh. Rim năr athei tôi 'long pơglang jơ̆ gô tŭk lê̆ hloi dôm kơ tơdrong hơpơi wă kơdih kâu, ưh kơ pơm kiơ̆ kơdih dah hưch ham wă chu yom Kră Yang. Kiơ̆ inh jơ̆ năm jê̆ Yang Yêsu mơ̆ng kơtơ̆ng păng chu yom nơ̆r Sư, wă kơ gơh lei lăi thoi Sư rim năr. Lơ bơngai đei khan tŭk lê̆ tơdrong kơdih wă kiơ̆ Kră Yang jơ̆ tơdrong kơ'bah hloh, mă lei Yang Yêsu đei pơma khan tơdrong tơplơ̆ dơ̆ng. Sư pơma khan bu yua kơ Sư păng Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng na chu pŭ iŏk gô đei lơ hloh dơ̆ng, mă lăm chăl arih 'nâu păng chăl ning mônh. Yêsu khan: Inh khan kơ iĕm tơpă, bơngai bu achăng lê̆ hnam sư, 'nhŏng oh sư, mĕ 'bă sư, kon sư, mir 'ba sư, yua kơ sư wă jang tơdrong Inh păng ră roi Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng kơ đe, bơngai noh dang ei 'Bok Kei-Dei tơgŭm sư hloh hloi kơ sư tam mă lui sơ̆, mă hnam, mă 'nhŏng oh, mă mĕ 'bă, mă kon, mă mir 'ba, sư gô đei lơ hloh kơ sơ̆ tơpă. Sư kư̆m đei tơdrong anat anot yua kơ jang tơdrong Inh kơplah dang ei mơ̆n, mă lei ning mônh sư gô arih ling lang ưh kơ đei layơ tôch. Markôs chăl 10, trong 29 păng 30. Tơdrong Yang Yêsu pơkă ưh kơ trŏ tơm khan jơ̆ bơngai kiơ̆ Sư gô ling lang mơdrŏng dah rơkah rơkai gah mŭk tơmam. Tơplơ̆ dơ̆ng, lơ bơngai kiơ̆ Kră Yang kư̆m đei hiong đĭ hnam sư, dôm lu tơdrong pơgơ̆p hơdai, lơ tơdrong nai, gô đei lơ hloh kơ sơ̆ tơpă. Adrol hloh jơ̆ đei sơng iŏk tơdrong arih ling lang păng hơdai lăm hnam dơnŏ 'Bok Kei-Dei. Lăm hnam dơnŏ noh, lu bơ̆n đei tơdrong pơgơ̆p pơhngol hăm 'nhŏng oh, mơmai oh, mĕ, kon lăm 'Bok Krist. Tơmam apah tih hloh kơ bơngai kiơ̆ Kră Yang ưh kơ trŏ jơ̆ tơdrong mơdrŏng dah hiôk hian lăm dang ei, mă tơ lăm tơdrong gĭt ling lang păng tơdrong ư-ang tơ Pơlei 'Lơ̆ng. Dôm kơ tơdrong pơmat tat dah pơgŏ pơđep lăm chăl arih 'nâu ưh kơ gơh pơtŏ hăm tơdrong ư-ang gô truh. Tơdrong arih kơpal teh gô jing đei tơm kăl dah lu bơ̆n bơtho Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng kơ bơngai nai păng lăng 'bôh tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Sư bơ̆ jang lăm bơ̆n. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Yang Yêsu, bơnê kơ Ih yua kơ 'long pơglang mă Ih đei pŭ iŏk yua kơ kon. Apinh bơtho kơ kon kư̆m băt tŭk lê̆ tơdrong kơdih, rim năr tôi 'long pơglang kơdih na kiơ̆ Ih. Apinh ăn kơ kon ưh kơ rơdu 'bơ̆t anăp dôm tơdrong pơlong lăng dah đe pơmat kơplah dang ei, mă lei đĭ jơhngơ̆m arih tơ'bôh Ih kơ dôm lu bơngai jŭm dăr. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu đei lôch păng iung arih wă ăn kơ lu bơ̆n minh tơdrong arih 'nao lăm Sư. Dang ei, rim 'nu lu bơ̆n đei krao mơ̆t lăm tơdrong arih noh kiơ̆ hăm pơ̆ng tơ 'long pơglang tơdrong kơdih hăm dôm tơdrong yoch đơ̆ng kơdih tơ 'long pơglang. Wă kơ gơh kiơ̆ Kră Yang tôm mah, đei tơdrong yoch ayơ bôl tim mă tơbral, đei tơdrong ayơ pơgăn bôl yak kiơ̆ Sư? Năr 'nâu, athei 'măn jơ năr wă lăng tơ 'long pơglang păng tơdrong iung arih ư-ang đơ̆ng Kră Yang lu bơ̆n. Pơyơ̆r kơ Sư đĭ chăl arih bơ̆n păng pơkă arih minh chăl arih 'nao lăm Sư lăm năr 'nâu hloi. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr 'lơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bôl mă 'mêm, tơdah ih 'meh chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ anih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bôl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bơ̆p hăm bôl.